Maluk sira, ami husi Casa de Produção Audiovisual sei kontinua ami-nia programa Dalan ba Futuru versaun datolu. Ami sei vizita ita-boot sira-nia munisípiu, postu administrativu no suku sira. Ami sei foti preokupasaun juventude sira-nian no ema marjinalizadu sira-nian iha ita-boot sira-nia fatin. Hamutuk ho CPA, ita fahe mensajen pás no dezenvolvimentu sustentável ba maluk sira seluk. Tanba ne'e, durante tinan rua ba oin, CPA sei bá vizita ita-boot sira-nia hela fatin. Ami sei bá vizita fatin sira ne'ebé dook no izoladu. Ami prontu la'o ain ho imi to'o fatin ne'ebé imi hela bá. Tanba ne'e fahe imi-nia istória, imi-nia halerik no tristeza, imi-nia hanoin di'ak no solusaun sira, imi-nia rikusoin ne'ebé mak iha, imi-nia kultura no tradisaun sira, atu tulun dezenvolve Timor-Leste ida ne'ebé sei sai di'ak liután iha futuru. Dalan ba Futuru. Mai ita hamutuk buka dalan ba futuru. Mai ita hamutuk buka dalan ba futuru. Ami seidauk sente. Tanba sá? Tanba ami uma eskola ba ami ladún di'ak. Ami-nia oan sira tuur de'it iha rai ne'e mak ami sente triste. Ita halo funu ne'e, ita aban-bainrua ita haree malu, tau matan ba malu. Maibé ba ha'u, ha'u haree funu hotu tiha ona, ita ukun an tiha ona, povu sorin sei mundu ne'e hela de'it. Maluk telespetadór sira, edukasaun sei hanesan pilár importante ba dezenvolvimentu nasaun ida nian. Tanba husi edukasaun mak ita bele kria no muda buat ne'ebé mak aat sai ba di'ak. Estudante hotu-hotu ne'ebé mak bá aprende iha eskola, hanoin hakarak atu aprende ho di'ak no iha fatin ne'ebé mak dignu. Imajina took, se ita bá eskola maibé tuur iha rai hodi aprende. Imajina took, se ita aprende udan tama iha eskola laran. Ida-ne'e mak realidade ida ne'ebé mak akontese iha eskola bázika filiál ida iha suku Afaloicai, postu administrativu Uatulari, munisípiu Viqueque. Ekipa CPA to'o iha eskola ne'e hodi rona preokupasaun manorin no estudante sira-nian iha eskola ida-ne'e. Mai ita bá haree hamutuk de'it. Edukasaun mak fatores ida ne'ebé importante atu eduka no transfere siénsia ba alunu sira. Estudante sira ne'ebé mak hahú aprende iha primária, hanesan fundasaun ida atu metin iha eskola sira tuirmai. Tanba eskola primária konsidera eskola ne'ebé mak hahú forma estudante sira. Maibé iha eskola EBF ida-ne'e, kondisaun eskola la di'ak atu tulun estudante sira atu aprende di'ak liután. Mestre Marcelino haktuir mai CPA kona-ba kondisaun eskola durante tinan 18 nia laran nia hanorin to'o agora. Istória eskola ne'e hahú iha UNTAET nia tempu. Ami eskola ho uma du'ut ida. Depois de ne'e iha 2004, 2005, muda tiha ba governu. Depois governu tangani tiha, iha momentu ne'ebá pakote ida, pakote pasta mutin mak mai halo, halo to'o agora. Iha tempu ne'ebá ho tempu ida agora, ami hanoin kondisaun nafatin hela de'it. Tanba ida kondisaun ida ohin loron, ami sente katak iha era independénsia ida-ne'e ne'e, dezenvolvimentu, bem-estar, ba edukasaun, ba ami sira ne'ebé iha área remota, ami seidauk sente. Tanba sá? Tanba ami, uma eskola ba ami ladún di'ak, la seguru, mezas, kadeiras ba ami la iha. Ami tuur iha rai, hahú 2005 to'o 2022 agora, ami nafatin tuur iha rai. Ne'ebé ami sente katak ami kiak ba uma di'ak, uma eskola ne'ebé di'ak, ami sente ami kiak mós ba mezas, kadeiras, tanba ami ohin loron ami nafatin tuur iha rai. Ne'ebé ami sente katak ida-ne'e hanesan buat ida karik, ami haree ukun-na'in sira-ne'e hanesan taka ami-nia matan iha nasaun ida-ne'e, no mós taka ami-nia matan iha mundu nia haree. Se karik ami mantein uma eskola ida hanesan ne'e. Mestre Marcelino akresenta liután katak, durante tinan 18 nia laran até agora, estudante sira tuur de'it iha rai mak hala'o prosesu aprendizajen. Ho kondisaun ida hanesan ne'e hahú iha 2004, 2005 to'o mai iha 2020, 22, maske ho kondisaun hanesan ne'e, maibé ami profesór, ami iha vontade, i estudante sira mós iha ne'e, sira la lakon esperansa, sira iha vontade para atu mai aprende nafatin. Nafatin. Maske hasoru dezafiu, sira tuur iha rai, maibé sira iha vontade nafatin. Sira la lakon esperansa, sira iha espíritu atu estuda nafatin durante prosesu aprendizajen la'o. Iha tempu udan, haree ba kondisaun hanesan ne'e, haree pakote ida pasta mutin mai halo ne'e, halo uma ne'e semi-permanente. Maibé iha uma nian kakuluk ne'e uza nuu. Ai-riin sira-ne'e uza ai-kakeu. Ai-riin sira-ne'e mós dodok hotu ona. Ai-riin agora hatuur de'it iha rai leten, uma nian kakuluk ne'e komesa monu daudauk ona. Monu daudauk ona. Ne'ebé iha tempu udan ne'e, udan suli husi iha kalen kuak, udan tama husi iha rai, nalihun iha eskola laran, prosesu aprendizajen tenke ami para iha oras 2, 3 nia laran, bainhira kuandu udan. Iha ameasa, haree ba uma nian kakuluk, nuu sira dodok hotu ona. Foin daudauk iha fulan Marsu tinan ida-ne'e, anin boot huu, uma kakuluk monu. Uma kakuluk monu. Ami iha aula, uma kakuluk monu. Maibé, graças a Deus, kakuluk monu la kona profesór i la kona estudante. Iha momentu ne'e. Ne'e ameasa. Ne'e ameasa. I ha'u bele dehan katak mudansa klimátika iha tinan oin mai, anin boot, uma bele monu, eskola bele monu. Ha'u iha ne'e hahú iha 2005, se la sala, 2022 mai halo ona 18 anos karik. Tinan 18. Nafatin tuur iha rai. Tuur iha rai kleur tebes ona. Tinan 18. Dezembru mai. Kleur tebes ona. Wainhira rona tiha husi Mestre Marcelino kona-ba kondisaun eskola, ekipa CPA mós hasoru inan-aman sira husi estudante sira-ne'e. Inan-aman sira sente triste, tanba ukun-an tinan barak ona, maibé sira-nia oan sira sei tuur nafatin iha rai. Ida primeiru ne'e SD kelas dua naran Antonino da Silva. Ida tuir tan kelas dua hotu Graciela Monica. Eskola hotu iha eskola ida-ne'e. Maibé na'in hira to'o ona iha ne'e, ha'u hato'o ba na'in hira haree de'it ho matan tanba ami-nia eskola ne'e mós kondisaun hanesan ne'e. Ami-nia oan sira eskola iha ne'e mezmu to'o 30 hanesan ne'e. Maibé ami preokupa liu mak haree ba ami-nia eskola mós la, labarik sira kuandu halimar fali iha sorin ami inan-aman ta'uk liu. Ha'u hanesan inan ida, ha'u haree ba ha'u-nia oan sira tuur iha rai, ha'u sente triste liu. Tanba sira sempre fila ba uma ami fase roupa hela de'it. Ida-ne'e mak preokupa liu ba ami. Tanba eskola kadeira mós la iha, meza mós la iha, ami-nia oan sira tuur de'it iha rai, ne'e mak ami sente triste. Nu'udar inan ida triste liu tanba meza, kadeira la iha ba ami-nia oan sira. Ne'e mak ami hato'o ba na'i-ulun sira. Ami inan ida-ne'e triste tanba durante ami-nia oan sira hamutuk ho ami tinan barak ona maibé estadu nunka tau matan ba ami. Ami hato'o duni ami-nia proposal maibé to'o até agora proposal ne'e kala tau iha ne'ebé, sira la atende. Ne'ebé ami inan triste, se bele karik lori ami-nia lia-menon ruma ba hato'o ba leten, bele hanesan ajuda netik ahi oan ruma mai, hanesan estrada, tanba ami triste, ami área rurais ne'e araska liu, liuliu ba ahi ne'e. Ha'u sente la di'ak, ha'u hanoin sira. Ukun-an ne'e presiza labarik sei iha maka aban-bainrua bele kaer nasaun ida-ne'e. Kuandu ita haree kondisaun hanesan ne'e, sira sai moras hotu. Ne'e hanesan, maka ita-nia nasaun bele la'o. Ita luta dehan katak povu iha maka nasaun bele la'o. Ita ne'ebé mak fuuk mutin ona, katuas ona, hein de'it ona atu mate. Sira-ne'e maka aban-bainrua bele kaer nasaun ida-ne'e. Hoi, ita nunka hanoin. Iha momentu ami husu, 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 sira nunka tun. Sira tun mai to'o de'it sidade ne'ebá fila. To'o sidade ne'ebá fila. Maibé ami ida be hela ari hanesan ne'e hanesan. Sé mak bele tau matan ba ami. Loloos governu maka bele tau matan ba ami. Funu ita hamutuk mak halo. Kuandu ba matenek, hanesan ami fuuk mutin katuas ne'e ami nunka hateten buat ne'e. Tuirmai ami ka buti bete gatil ne'e taru tona. Ha'u hanoin ha'u-nia oan sira, ha'u-nia bei-oan sira. Labarik ki'ikoan, ki'ikoan hanesan ne'e. Ha'u hanoin. Ha'u hanoin ita halo funu ne'e, ita aban-bainrua ita haree malu, tau matan ba malu. Maibé ba ha'u, ha'u haree. Funu hotu tiha ona, ita ukun-an tiha ona, povu sorin sei indu ne'e hela de'it. Ami husu governu só nunka mosu ami-nia oin. Dalan mós la di'ak. Ba uma mós la di'ak. Kabe bal ba be agrikultura ne'e mós hanesan ne'e. Be asa mós la di'ak. Hotu-hotu la di'ak ba ami ne'e ami bele moris oinsá. Ami-nia moris ne'e presiza. Buat sira-ne'e hotu, iha hotu maka ami bele moris. Ahi mós la iha ba ami. Labarik eskola hodi kaminda. Ne'e ami inan-aman sente tuir. Kala ita tuir saugati de'it ona. Ema ida nunka tau matan ba ita. Triste duni. Ami hanoin. Funu ami fó an ba mate. Agora ukun-an tiha ami haree ami-nia oan sira ami hanoin. Ami-nia matan-been atu monu sala-sala. Ne'e haree to'ok uma ida hanesan ne'e. Labarik ki'ikoan hanesan ne'e, ne'e mós sai oinsá. Mak bele la'o di'ak. Ema ruma bele ajuda mak bele sira bele la'o di'ak. Ema ruma nunka tau matan ne'e sira la'o husi ne'ebé mak bele sai di'ak. Sé mak bele tau matan, governu mak bele tau matan ba. Sala ida-ne'e primeiru anu ho segundu anu. Primeiru anu, segundu anu. Udan kuandu tau iha oras ida rua nia laran, bee tama husi ne'e, ita-boot sira haree rasik. Ne'e, bee lori rai rahun mai mak ne'e. Ne'e, bee lori rai rahun mai mak ne'e. Ne'e, haree rasik. Ne'e, bee mak lori. Ne'e, bee lori mai tama iha ne'e. Ne'e, ita-boot sira haree rasik. Ne'e, bee lori mai. Bee lori rai mai iha ne'e. Ne'e, bee mai. Haree, haree sira-ne'e. Ne'e bee lori tahu mak ne'e. Mai naliu iha kuak ne'e. Naliu iha kuak ne'e. Naliu iha kuak ne'e. Naliu iha odamatan ne'ebá ne'e. Ne'ebá ne'e. Ne'ebé. Iha tempu ne'e, primeiru anu, segundu. Kuadru ami tau iha ne'e. Kuadru ami tau iha ne'e. Kuadru ne'e tau iha ne'e. Ne'ebé, wainhira kuandu bee tama, sira koko, profesór esforsu atu motiva sira nafatin, entaun sira mós iha vontade, vontade, maibé sira hamriik de'it. Liman eskerda kaer kadernu, liman loos kaer lapizeira, maka ho situasaun ne'ebé hamriik de'it. Ne'e mak hakerek. Ne'e realidade hatudu. Ne'e realidade hatudu. Ha? Ne'e realidade hatudu. Anin huu sala ida-ne'e, ida-ne'e mós, anin mak huu. Ne'e anin huu, anin huu, anin huu. Haree fila fali. Ohin ha'u iha liur ha'u hatudu katak anin mai husi ne'ebá. Anin mai husi ne'ebá. Ne'ebé anin huu ne'e o udan been tama husi ne'ebá mai. Bee suli husi kraik. Ne'e husi leten bee mai. Ne'ebé halo ida-ne'e la seguru. La seguru. Ko'alia kona-ba realidade. Mak ne'e. Mak ne'e. Ne'ebé ita ko'alia kona-ba realidade. Ita ko'alia kona-ba kualidade. Kualidade oinsá. Se kuandu hanesan ne'e nafatin. Ne'ebé, ami husu, ne'e. Mezas, ko'alia kona-ba meza, hã? Meza ida hanesan ne'e tiha ona ne'e. Ne'e iha UNTAET. Ne'e UNTAET nia tempu. Kadeira sira-ne'e hotu. Kadeira hanesan ne'e, ne'e UNTAET. Ne'ebé UNTAET ninia obra maka hela meza tolu ne'ebé mak ita-boot sira haree rasik ne'e aat tiha ona ne'e. Ne'e UNTAET ninia obra, ami ko'alia la bosok. Ha, ami ko'alia la bosok. Ne'e realidade hatudu. Ne'e iha UNTAET nia tempu. Mai iha sala ida. Iha terseiru anu, kuartu anu, ne'e mós bee konsege tama. Ne'e mós bee konsege tama. Tama husi ne'e. Ne'e. Ne'e, bee tama husi ne'e. Bee tama husi ne'e. Bee tama husi ne'e. Tama. Ne'ebé, iha kuartu anu. Terseiru anu, kuartu anu, iha momentu ne'e, ninia kuadru ami taka iha oituan ne'e. Ami taka iha oituan ne'e. Taka iha oituan ne'e. Maibé, iha momentu ne'e, anin boot, anin sobu tiha. Ha'u iha fotografia. Sobu tiha. Iha momentu ne'e ami atu koko atu taka fila fali. Ita-boot haree ne'e foun, ho sira-ne'e la hanesan, loos ka lae? Ami koko atu taka. Taka. Maibé, ami koko atu sobu hotu sira-ne'e atu tau fila fali. Maibé, ami tau. Ai-riin hatuur de'it ona iha rai leten. Ita-boot sira haree. Ne'e, ne'e. Ne'e kotu tiha ona. Haree rasik. Ne'e kotu, ita-nia liman bele tama tiha ona laran. Ne'e kotu. La iha. Nah, ne'e kotu tiha ona. Ne'e mak ami labele book. Ami labele book sira-ne'e, ami labele book. Tanba ho ai-riin kondisaun sira-ne'e. Ne'e ami labele book. Ne'e realidade. Hatudu. Tanba ne'e, ami husu nafatin ba. Ha? Ita-boot sira haree. Fatuk sira hanesan ne'e, fatuk sira hanesan ne'e, fatuk hanesan ne'e, la merese iha aula. Ne'e la merese iha aula. Tanba sá? Tanba sá mak fatuk ne'e iha fali aula, fatuk boboot hanesan ne'e iha fali aula. Ha'u foti kadeira. Ha'u lori ha'u-nia estudante ida. Ha'u-nia estudante bainhira kuandu hakerek. Sira lori fatuk, sira mai tuur fali hanesan ne'e. Tuur. Uza fali ne'e hodi hakerek. Ne'e realidade hatudu. Ha? Ne'e realidade hatudu. Loloos ne'e, estadu ida-ne'e, liuliu ba Ministériu Edukasaun, sente, ne'e moe. Ne'e moe. Ami la hatete aat, maibé ne'e realidade. Fatuk bele lori fali mai, tau iha eskola, sira tuur, sira tau. Tanba sá? Tanba sá? Sente kotuk laran ne'e moras, ne'e ne'e. Moras, realidade hatudu. Loos ka lae alin sira? Loos ka lae? Loos. Sira hanesan ne'e. Tanba ne'e mak fatuk tama iha eskola. Eskola. Ne'e realidade hatudu. Ha? Ida-ne'e ami la bosok, ami hatudu. Ita-boot sira haree rasik ba. Ne'ebé, ida-ne'e maka ami hatudu, i ikus liu, ami husu ba oitavu governu, Ministériu Edukasaun, ba Nai Prezidente da Repúblika, ninia kompromisu, ami husu para atu kumpre. Iha Uatulari, ekipa CPA mós hasoru matenek-na'in husi Oskaiwa, hanesan mós Oskaiwa oan, ne'ebé mak asume kargu hanesan Diretór Adjuntu Ensinu Báziku Sentrál 11 de Naidala. Iha ninia intervensaun, Oskaiwa oan ne'e dehan atu lori ensinu de aprendizajen ho kualifikasaun ne'ebé mak di'ak, governu tenke tau atensaun ba edifísiu no fasilidade eskolár. Tanba buat sira-ne'e hotu mak sai fatores de apoiantes ba ensinu de kualidade. Em primeiru, Ministériu da Edukasaun bele rezolve ho meius, liuhusi programa ne'ebé foin daudauk Ministériu da Edukasaun fó sai ona programa, bolu naran konstrusaun edifísiu husi grupu komunitáriu. Entaun, ha'u hanoin ida-ne'e se ministériu iha polítika ne'ebé di'ak, i ba oin, iha posibilidade, iha kbiit, bele ajuda mós eskola ida, agora daudaun edifísiu ida, edifísiu eskolár ne'ebé mak iha kondisaun grave, iha eskola bázika filiál ne'ebá, bele hetan programa konstrusaun foun ida permanente ida atu nune'e estudante sira ho profesór sira bele uza prosesu ensinu de aprendizajen ho seguru, nune'e bele atinje metas da edukasaun dehan katak ensinu de kualidade. Ha'u hanoin ida-ne'e ha'u-nia esperansa. Ita haree fila fali ba ita-nian ligadu ba kurríkulu baze ne'ebé mak ministériu aprova ona, kurríkulu baze ba primeiru, segundu siklu. Kurríkulu baze ba primeiru, segundu siklu ne'ebé orientasaun maka ensinu de kualidade, ho prinsípiu fundamentál, ensinu de aprendizajen sentradu no alunu, ensinu de aprendizajen inkluzividade, ensinu de aprendizajen partisipasaun demokrátika. Aleinde ida-ne'e, ensinu báziku atu atinje metas objetivu sira-ne'e tenke apoiu mós ho fatór determinante sira seluk, maka fasilidade, inkluindu edifísiu. Tanba ne'e ha'u-nia esperansa atu lori ensinu de aprendizajen ho kualifikasaun ne'ebé di'ak, maka profesór, estudante, ho fatin ne'ebé hala'o prosesu ensinu de aprendizajen ho seguru. Maka edifísiu eskolár, ho fasilidade eskolár, mezas, kadeiras, kuadrus, sira-ne'e hotu mak bele sai fatór apoiantes ba ensinu de kualidade. Ne'ebé ha'u-nia esperansa. Wainhira hala'o produsaun iha Oskaiwa, iha loron ikus produsaun nian, ekipa CPA hasoru Diretór Edukasaun Munisípiu Viqueque, hodi husu ninia hanoin hanesan ulun-boot edukasaun nian iha Munisípiu Viqueque, oinsá no bainhira mak parte edukasaun nian bele rezolve preokupasaun hirak-ne'e. Tuirmai, ita rona pontu de vista husi Diretór Edukasaun Munisípiu Viqueque, Señór Emídio Amaral. Kona-ba kestaun Oskaiwa, eskola ida-ne'e halo kleur ona, halo husi ita bolu orsamentu husi ministériu, pakote referendu, ne'ebé halo eskola ne'e iha foho, Oskaiwa. Até agora eskola ne'e aat hela. Aat, ita haree iha imajen sai aat. Maibé eskola ne'e tama ona iha planu 2023 agora, nia atu halo sala tolu iha ne'ebá, Oskaiwa. Tanba ita hatene katak Oskaiwa ne'e iha foho, tempu udan ita labele tama, tanba ne'e uluk halo ona pakote referendu halo, eskola ne'e ita haree hanesan grave uitoan, komesa aat ona. Iha ona planu para atu halo iha 2023. 2023 ida mak Oskaiwa, ita iha eskola 11 mak tama iha projetus Ministériu Edukasaun nian. 11 iha Munisípiu Viqueque, inklui mós Oskaiwa naran tama atu halo iha 2023. Ida-ne'e fiksu ona? Fiksu ona. Se iha diskusaun? Laiha diskusaun ona. Fiksu ona, 2023 ita halo. Se karik orsamentu husi ministériu la to'o, ita iha projetu naran bolu naran bens, ne'e Banku Mundiál mak fó, ne'e mós iha lista 12 eskolas. Maibé karik liu, ita bele, se karik, depende de ministériu ne'e mai uluk ita halo, se lae, bens ne'e mai uluk ita halo. Oskaiwa. Tanba ne'e grave liu ona. Sai be ke iha televizaun mós sai, iha Facebook sai, ita sente. Ita sente hanesan nu'udar ema, nu'udar timoroan sente moe, tenke moe iha ne'ebá. Portantu, 2023, hakarak ka lakohi, ita halo. Wainhira fila husi Oskaiwa, ekipa CPA manda karta diretamente ba Sua Exelénsia Ministru da Edukasaun no Vise-Ministru da Edukasaun. Maibé, infelizmente, fulan tolu ona, governante sira-ne'e laiha tempu atu hatán ba preokupasaun hirak-ne'e, maski ho minutu 10 de'it. Estudante, inan-aman no mestre sira espera katak lian sira-nian ne'e bele to'o iha governante sira atu nune'e bele hala'o planu hodi hadi'a eskola ida-ne'e. Ami-nia eskola mós la di'ak, ami-nia meza mós la iha, kadeira mós la iha. Ami tuur iha rai laran no aku desenha laran. Ami tuur iha rai, kadeira mós la iha, meza mós la iha. Ha'u tuur iha rai hakerek ha'u-nia kotuk moras. Anin mai huu kalen monu, riin mós monu, ami estuda la di'ak. Tuir ha'u-nia hanoin hakarak fó-hatene ba Ministériu Edukasaun, hadi'a ami-nia eskola, pois haree ba labarik sira mós menus hanesan ne'e, menus maibé la to'o liu ba 15-an, to'o iha 30. Hadi'a netik eskola, meza, kadeira mós la iha ba labarik sira, kantor mós la iha, fatin dapur ba be te'in fó ba labarik sira mós la iha, te'in fali iha ema komunidade nia uma. Ida-ne'e mak fó-hatene ba Ministériu Edukasaun se karik tau matan netik ba ami povu Oskaiwa hakerek. Ne'ebé, ami husu ba Estadu, liuliu ba Ministériu Edukasaun. Iha 2023, ami bele hetan uma ba eskola EBF Oskaiwa, ne'ebé di'ak seguru. Atu estudante sira bele uza, aprende ho di'ak, muda sira husi rai-rahun ba fali tuur iha meza, kadeiras, no uma ne'ebé di'ak. Ida-ne'e mak hakarak hato'o ba Ministériu Edukasaun. Karik Ministériu Edukasaun konsidera, ami agradese. Ami agradese. Maibé, Ministériu Edukasaun rona tiha de'it, la tau konsidera mós, ami sei la lakon esperansa, ami sei nafatin. Maske tuur iha rai, ami hein nafatin. Ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o ba Ministériu Edukasaun. Se eskola ne'e iha tempu besik mai hadi'a, ami sente orgullu. Ami sente orgullu. Muda ami husi rai-rahun ba uma di'ak, ba meza, ba kadeira, ba armáriu ne'ebé di'ak, ami sente katak ami orgullu. Ami sai husi infernu ba lalehan, ami kontente. Maluk telespetadór sira, ne'e mak realidade ne'ebé mak estudante sira iha Eskola Báziku Filiál Oskaiwa enfrenta. Tinan 18 ona, prosesu aprendizajen la'o, maibé sira tuur iha rai de'it, hanesan buat ne'ebé Mestre Marcelino esplika. Estudante sira no Mestre Marcelino rasik espera katak iha tinan 2023, governu, liuliu Ministériu Edukasaun, bele hadi'a sira-nia eskola. Maluk sira, to'o ba ne'e de'it programa ba loron ohin nian. Ha'u iha pergunta ida ba ita-boot sira. Tuir ita-boot sira-nia hanoin, saida mak Ministériu Edukasaun tenke halo atu hadi'a kualidade edukasaun iha área rurál? Manda imi-nia respostas mai iha diresaun hirak ne'e. Ita-boot sira-nia opiniaun, ami sei hein. Ha'u Egas Benta Santos, ita-boot sira-nia futar oin. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun i adeus.